Ta Salmos 59. Ja' skanantayejotik te Kajwaltike. Jich ya yal te sjun Diose. Dios ku'un, koltayawon ta sk'ab te jkontrotake, koltayawon ta sk'abik te mach'atik ya sjach sbaik ta jtojole, koltayawon ta sk'abik te mach'atik amen yo'tanike, koltayawon ta sk'abik te jmilawetike. Melel ay winiketik bayal yipik te ya smaliyik te bi ora ya xju' ya smilonike. Kajwal, ma'yuk jtoyoj jba, ma ba jleoj jmul, ni ayuk bila amen jpasoj, pero yak'ojik puersa ta stenbelonik. Jajchan, kux awo'tan, la' taawon bael, la' ilawil Kajwal, jajchan Kajwal, Diosat ta spisil, Diosat te spisil ya xju' awu'une, Diosat yu'un te Israele. Ak'beya castigo te mach'atik ma ba xch'uunejat, ma me xak'uxtay te mach'atik amen yo'tanik te ya x-ak'awanik ta k'abale. Ta ajk'ubal ya sujtik tel, jich sk'opik te bit'il ya xti'awan ts'i'etik, ya xtal sjoyintayik spamal te lume, yakal ta lok'el sbul yeik a. Jich ya yalik ta ixta k'op: Ma'yuk mach'a ya ya'iyotik stojol, xiik. Pero ja'at Kajwal, ya me atse'luy, ja'at me ya alaban te mach'atik ma ba xch'uunejate. Ja'at Dios ku'un ya akanantayon atukel, melel ya me jnak' jba ta atojol, sok ya me xk'opojat ku'un. Te Dios te k'uxon ta yo'tane, ya me xtal staon bael, ya me yak'bon kil te ya jtsal te jkontrotake. Ma me jk'axeluk xamil, jich ma xch'ayik ta yo'tan a te jlumale. Ma me jk'axeluk xamil, jich ma xch'ayik ta yo'tan a te jlumale. Puka bael ta swenta te awu'ele, sok ak'a yich'ik pejk'anel awu'un. Te Kajwal ja' me jkanantaywanej ku'un stukel. Ta spisil te bila ya yalike, tey ya sta smulik a. Ja' nix ak'a chukotuk yu'un te stoybailike, sok ja' nix ak'a chukotuk yu'un te bila jk'axel xchapojik ta lote. Lajina, lajina ta swenta awilimba. Ak'a ch'ayuk ta k'inal, ak'a sna'ik te ja' muk' ajwalil stukel te Diose. Ja' muk' ajwalil yu'un Jacob sok k'alal ta sti'il balumilal. Te bi ora ya sujtik tel ta ajk'ubal, jich ya xtalik wojlajanel te bit'il ts'i'etike. Ya spuk sbaik ta sjoyintayel ta spamal lum, yu'un ya sle swe'elik. Ya me xjajchik awetel ta skaj te ma ba bayal la staike. Yan te jo'one ya me jk'ajintayat ta sakubel k'inal, ya me jchiknantes ta aw ta tulan te xk'uxul awo'tan sok nix te awu'ele. Melel ja'at te jkanantaywanejat ku'un, ja'at anjibalat ku'un te k'alal ayon ta wokole. Dios ku'un, ya me jk'ajintay k'ayojetik, melel ja'at te anjibalat te jkanantaywanejat ku'une. Melel ja'at te anjibalat te jkanantaywanejat ku'une, ja'at te Diosat ku'un te k'uxon ta awo'tane. Dios ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.